А бо бистер, көрүңер даан, бо ыдыктыг черлери шуут Тывада шуут кайы хөй чүве-дир, кайда-кайда кожууннарда бар. А бистер ол доо субурганга улустуң кашка бек чыгаштың, ол доо тайынды же тати бече дыка ханы уткалыг чаңчыл чүве. Ол субурганда эът көктү ажаан. Албан кижи болган кижи бижектээн ок чүве чеспек, субурган тараа-быдаазы. Ажан кая бис рис-арыс тарып чорбаан бис, анда рис-арыс башка чажып. Ам кижи бодаарга, бо боларның боттарының төөгүзү, хамык чүвези бар болганда, бо ыдыктыг черлерни, бо черлерге ындыг ончушка тараскаар, ындыг саң-суң салыптар болзуңза, маңаа келгеш чалбарып, бис кайда чурттап чоруур, ол черлерге чедер болза эки ийин. А черлерге бистер Бай-Тайгаже кудуп алгаш, эң ыдыктыг чер-дир дээштиң, ынаар баргаш дагып кээр дээш. Ында барып-баргаш ламалар дагып турар. Ам Тывада тос кожуун бар, 17 кожуун бар, көрүңер даан. Ам бир чылын Бай-Тайганы, бир чылын доо Улуг-Хем, бир чылын доо Эрзин дээш, бир чылын доо дээштиң, ол Тываның чеди бедик бе, тос бе? Ынча ыдыктыг. Чеди бедик деп чүве. Че, чеди бедик кончуг ол черлерни чылдың-на ол долгандыр чаа дагып турар, ынчан эп-найыралдыг апаар, өкпе дарышаган. Ам билир, ам Бай-Тайганың чамдык чурттакчы чону, кадарчы хамык чону, хамыы келгеш, бо келгеш, бо хамык чону чүдередиптер деп, бир ам чамдык улус болза чүгле бисте ыдыктыг дептер, ындыг база эвес болза эки ийин. Ам бүдүн Тываң ыдыктыг ийин. Ынчангаш бүдүн Тываның черлерин бо хамнар ону дагыыр болза эки ийин. Хамнар ону алганып тургаш, чер ээлерин кыйгырткаштың, ол бо тыва чонга чүнү сүмелээр, хамык чүве ол улустан кээр. Ам бистер боттарывыс дириг кижилер безин тибеттеп чүве билбес улус-тур. Ам бо чер ээлери тибеттеп хамаан чок, ол саң салырда безин ол эът салбаңар, ынаар рис чажыңар деп келир ышкажыл. Ам боттары ол аштап-суксап келир. Ам бо чер ээлерин чаа база аштадып-суксадып, өске чем-биле чемгерип келзе, мырыңай кайын боор чүвел. Ол дээрге муң-муң чылдар иштинде бистиң өгбелеривистиң сагып чораан чаңчылдары ышкажыл. Ам ана доо бөгүн доо кижиже дээн, бо кижиже ынчаар шейлеңнээр болзувусса, мырыңай ана кымнар дээш апаар бис. Өске дылдыг кижилер, а олар, өске дылдыг кижилер, бистиң төөгүвүстү сан чок билир болуп тур бо. Силер тыва төкпес, даштыкыже болгаштың, ол скифтерниң аймактары силер, оон-даа болган силер, мындыг силер дээштиң, силерниң ыдыктыг чараш черлериңер. Ам чамдыызы ынча деп бодаар ийин, бистер кээргенчиг ындыг бис деп бодаар ийин. Ындыг эвес ийин, бо кым кандыг черге чурттап чораан, оон кымның салгалдары, кымнар кончугул деп чүвени ол чурттап турган черинден дыка көөр болуп турар. Ам бистиң, көрүңер даан, арыг аржаан сугларлыг, кайы хире улуг, Европа чурттарының дөрт чурт кирер-дир, бээр көрүңер даан. Бо хире улуг черни бистиң өгбелер ынчаар эжелеп тудуп, арыг черни чайын, кыжын, күзүн, чазын шупту эзими бар, бойдузу кургаг, шупту төөгүлүг черлерлиг, ындыг ыдыктыг Азияның бир чартыын, Европаның бир чартыын эжелей чурттап чораан. Бо Россияның безин ийи баштыг эзири бар чоп, мен бодаарымга, бистен-даа үндезилээн чоор, ол Азияны азы көрүп, Европаны азы көрүп алган. Ынчангаш бистиң кайда салгалывыс ындыг бир делегейде онзагай черниң ээлери боорунга чоргаарланыр болза эки ийин. Ам өске черлерни көрүңер даан, доо ол ховуларда, элезинде, ховуларда чурттап чоруур хирезинде сайзырап чоруп-тур. Доо бичии-бичии Индияда база чүү, ол ана ындыг одар-белчиирлиг, ындыг. Ам бисте, Тывада, кандыг-даа чүве бар, көрүңер даан: херек болза яблоко тарып болур, херек болза картошка тарып болур. Тараа-быдаа, чүү-даа болза, ана бойдус бо ёзулуг бурган ораны ийин. Доо Индия-Тибет деп туруп болду, бо бурган ораны. Бис боттарывысты деткип, тыва чон черле боттарыңарга ынак болуңар. Бот-боттарыңарны деткип чоруңар даан, бо удавас соңгулда дээш база хамык чүвеңер, бот-боттарыңар араңарда хөй сөөгү октажып, боттарыңар черле эвес силер. Ону эптиг-чөптүг чугаалажып алгаш, ам бистер боттарывыс аразында кыжып, сокчуп черле эвес-ле. Келген кижилер мында шупту кедеп орар болду бисти. Ам чүү канчаарга, чүү аразы кайы эп-найыралывысты баксырадырга-ла, бистиң күжүвүс баксырап келир, бир ам соонда бо удавас бо мында келген кижилер шупту кедеп орар улус-тур. Кезээде улустарың анаа келбейн, бисти эжелеп аар дээш келген улус-тур, бо бөгүн-даа белен орар. Ам эртен, соңгузу хүн олсун өзү кара кажанда оскуп чүрээң.